Tanenuku mu jihundu joso ja lelu. Lelu twala ni jihundu javulu. O hundu yadianga yakwila FAF ya mbalakala kufuta 10.000 ya jidolare mukonda dia kukamba kwimba o mwimbu wa ixi ya Níger. O Revista de Imprensa yalondekesa kwila nguvulu wenda banga kampanya phala kukwatekesa athu avulu kukala ni kamukanda ka kudilondekesa. O Platina Line yalondekesa izwelu ya Fábio Dance yakwila o fuma ya Angola ki ibana kitadi, ibana ngo ahetu. Ki dingi makutu, xisa o kitambwijilu kie. Saxi site yalondekesa kwila Miro Vemba amukaye ku bata ku Putu. Já Platina Line yeza ni njimbu yakwila Miro Vemba wambe kwila izwelu ya makutu. Mwene wazwela kwila sai athu amesena kuzanga o dijina die dia mbote. Kifwa kamukaye. O Diário VIP yalondekesa kwila Fredy Costa ni Carmen Mouro amukingila mona ya kayadi, ixi Sofia. O jinguvulu ja Angola alondekesa kwila ene abingi ku Dubai phala ni akase Isabel dos Santos. Ene abange kiki kia mu muvu umoxi, kate kindala amukingila hanji. Tukaile bitisa kwa akwenu. Mukalakadi utexa o dikoloxa mwexile 49 a jikwanza, mwexile we ulu yavulu moxa dikoloxa didi. O Platina Line yalondekesa o izwelu ya Weza, wexile muhatu wa Nagrelha. Mwene wambe kwila sumbala usakana dingi, mwene wenda suluka mu kumwixana kwila Weza Tunana. Kifwa kia sesa kenda mateka Ednésia Kakoma ni Dinaldo Soares kulondekesa o minangu ya Conexão mu mutelembe TV Girassol. Van Damme wambe kwila mwene kabokona mu filme Velocidade Furiosa mukonda dia Vin Diesel. INAMET wambe kwila kwenda noka kiavulu mu jimbanza ja Luanda, Cuando Cubango ni Moxico. Eye wakijidile o kukamba kuzeka kiavulu kutena kubangesa kukuka ni lusolo? O Diário VIP dialondekesa kwila Isabel dos Santos wandala hanji kubanga wenji mu Angola. Mwene wambe kwila Angola tokala kukala ni ima yoso ya mbote. Njimbu ya lungu ni malunda, fiti Ary Papel watunduka kala melhor jogador mu ixi ya Líbia. Kate baba twasuku, tudimona mu jihundu ja kezamu.